ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓢꓰꓼ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ USA ꓐꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓡꓰ ꓦ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓦ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ USA ꓐꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓯ-ꓡꓲ-ꓘꓷ-ꓡꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓦ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓮ-ꓢꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓓꓲ-ꓟꓳ-ꓗꓷ-ꓢꓲ ꓙꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓛꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ KNU ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓯꓸ ꓗꓷ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓜꓲ ꓓꓻ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓳ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ KNU ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓡ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵꓹ ꓝꓮꓲ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓚꓬ ꓬꓲꓻ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ KNU ꓐꓱ ꓶ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓓꓳꓽ ꓢꓳꓸ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓸ ꓗꓷ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ KNLA ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓢ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ English dictionary application ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓶꓽ ꓒꓶꓻ ꓕꓳ ꓶ application ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓯꓠ-ꓓꓴꓲ ꓩꓳꓸ ꓐꓱ ꓣꓱꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓵ ꓘꓶꓽ ꓒꓶꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ English Dictionary app ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ English Dictionary app ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ Google Play Store ꓗꓪ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ Google Play Store ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ English Dictionary app ꓐꓳ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓲ-ꓢꓲ-ꓔꓳ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓩꓳꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓙꓽ ꓝꓮꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓙꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓣꓴˍ ꓤ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ English Dictionary app ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓘꓶꓽ ꓒꓶꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ-ꓡꓴ-ꓫꓲ-ꓓꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓮ-ꓪꓲˍ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟ ꓜꓲ ꓐꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ-ꓖꓳ ꓓꓲ-ꓤꓯꓼ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓙꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓸ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓘꓰ-ꓫꓵ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓜꓯꓻ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓘꓰ-ꓫꓵ ꓓꓲ-ꓪꓲ-ꓡꓳ-ꓑ ꓡꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓩꓴ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ USA ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ The Lisu Times ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓵ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓣꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓵ ꓥꓳꓽ ꓘꓶꓽ ꓒꓶꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖ ꓖꓽ ꓙꓰ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓸ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓘꓰ-ꓫꓵ ꓜꓯꓻ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓖꓪꓽ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓶꓻ The Lisu Times ꓜꓳꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓸ ꓪꓬꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓯ-ꓘꓳ-ꓠꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓯꓸ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓸ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓶꓻ The Lisu Times ꓗꓪ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓮꓸ ꓓꓵ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓓꓲ-ꓫꓲ-ꓠꓷ-ꓣꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟ ꓐꓰ Summer Institute of Language ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓡꓲ-ꓪꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓰ USA ꓟꓬ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓓꓲ-ꓫꓲ-ꓠꓷ-ꓣꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓙ ꓗꓹ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓯꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓮꓸ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓸ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓢꓴ ꓗꓰꓸ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ USA ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙꓵꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓙꓵꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓑ-ꓡꓯ-ꓢꓴ-ꓔꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ Lisu Dictionary app ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓻ-ꓠꓳ ꓲ-ꓢꓴ-ꓔꓳ ꓡꓰˍ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓕꓳꓹ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓴ ꓕꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓳꓹ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓛꓲ ꓖ ꓖ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ MNDAA ꓗꓳꓸ ꓗꓸ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓶꓻ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ 2022 ꓘꓳꓼ 1 ꓦ 3 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓢ ꓟꓴꓽ ꓫꓴ ꓐꓶ ꓣꓴ ꓟꓴꓽ ꓫꓴ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓳꓸ ꓗꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ MNDAA ꓗꓳꓸ ꓗꓸ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓶꓻ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓶꓻ ꓤ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓛꓬꓻ ꓒꓲꓹ ꓢꓲ ꓔꓷꓹ ꓛꓰꓹ ꓙꓰꓳ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓗꓸ ꓟꓯꓼ MNDAA ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓒ ꓑꓳ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓢꓶ ꓡ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓑꓳ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓩꓴ ꓛꓳ ꓢꓶ ꓩꓴ ꓢꓯ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓙ ꓥꓪ ꓢꓶ ꓢꓳ ꓡ ꓒꓬꓹ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓗꓹ ꓕꓴ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓠꓴ ꓢ ꓟ ꓣꓴ ꓟꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓬꓴ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ MNDAA ꓡꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓑꓴ ꓑꓴ ꓔꓳꓹ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓩ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓘꓴ ꓓꓽ-ꓔ ꓢ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓣꓱ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓣꓱ ꓟꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓑꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ-ꓡꓲ-ꓠꓴ ꓡꓰ ꓫꓬꓻ 50% ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓪꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯ Yoma Strategic Holdings ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓩꓴ ꓐꓰ ꓠꓲ-ꓗꓲ ꓮꓸ-ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓓꓳ-ꓡ ꓕꓲ ꓦ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓬꓲꓻ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓠꓲ-ꓗꓲ ꓮꓸ-ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓔꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓘꓴ Diplomatic Service Award ꓓꓽ-ꓔꓬ ꓢ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ 2022 ꓘꓳꓼ 1 ꓦ ꓟ 2 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓲ-ꓣ-ꓡꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓘꓴ Diplomatic Service Award ꓠꓬ ꓓꓽ-ꓔꓬ ꓢ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ 2021 ꓘꓳꓼ 12 ꓦ ꓟ 30 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓗꓯ ꓗꓳꓹ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ KNLA ꓐꓰ PDF ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓣꓴ ꓟꓶꓽ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓗꓯ ꓗꓳꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓶꓻ ꓤ ꓟꓬꓹ ꓝꓮꓲ ꓟꓯꓼ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ KNLA ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓢꓴ Prisoners of War ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓡꓳꓸ ꓚ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓢꓯꓸ-ꓠꓸ ꓮꓽ-ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓑꓸ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓢꓰꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓯꓼ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓜꓲ ꓑꓲꓹ ꓑꓲꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ-ꓣꓳ-ꓣꓷ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ NUG ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ 2021 ꓘꓳꓼ 12 ꓦ ꓟ 16 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓛꓳ ꓣꓳ BGF ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿